Puaskah kau menyaksi? Ai, dah cak mane lagu itu, ya. Puaskah kau menyaksi? Eh, cak mane lagu itu, ya. Puaskah kau, ai, dia main cak merah. Nah, dua. Pacak diam, nak? Nah, lagu Kak nah. Lemak aku dengar Kak daripada suara Kak. Puaskah, puaskah, dak puas-puas aku nak, Kak. Dak apal aku lagu tu. Dek manengo nian mang aku biar apal. Bosan ya, eh? Sikak-sikak lah tempat kite, Kak. Bono itu. Au. Tempat di sikak lah. Ketemu wong hekak-hekak lah. Ah, banyak bibik sikok. Woi, kite ngelong kelipo be. Oh, iya, pusing. Kita nge-mall. Oh, no. Tapi dia itu butuh mana desen ke mall. Bukan, bosanku. Makananku siap makai itu. Mendak tuh kite ke ini be. Ke air terjun. Air terjun mana emang? Ai, ade air terjun sana itu nah. Pada baru ya? Kita belah-belah. Ndak, yuk. Enggak, aku. Apa? Nilai tebelah mulai. Ah, ya Allah, tebelah hatinya. Dia banyak nyamuk, wong aye, Kak. Dak cak. Kan jalan-jalan serut-serut, nah. Ku dak cak berenang. Ngeri ku tebelah namanye tuh. Yang lain, be, yang lain. Dem, makan, makan nih, mendak tuh kita. Ini, Kak. Ai, buntu kalau kamu makan ini. Itulah ujung-ujungnya. Makan mie rebus tuh lah kamu tuh. Bulan tue, man. Ape? Mendak bulan tue. Tapi ape lah lokak yang bagus, Kak? Nah, aku ade lokak, nggak ada. Ape? Mudiwang. Bila mah ITK lah nak lulus kuliah masih nak mudiwang. Au, jadi. Cukup lah ngabudi dosen. Au, oi. Banyak-banyak dosa kate wang. Nah. Tidak pela ite, aku minggu depan kosong. Ite tiga, Kak, pelalan ite pade. Sebentar, sebentar. Sekku. Ingatku minggu depan tuh ade konser wang mancanegara nak kikak. Wang barat. Wang barat. Au. Au. Jarang-jarang. Jarang. Kita nonton nih, ndak dak? Au. Biase eh, kalu wong mancanegara kak mahal. Dak, gratis. Gratis. Apa yang konser? Julio ape name? Agnesia? Eh, bukan, ape name? Monica, kalau udah. Itulah jiran wang usun. Wih, Mang, amen ite kak tinggal di usun, jangan lah tecolok nian wang usun. J Julio, mateh itu. J dibaca H. Usun dalam nian malu-malu lah ya. Oh, gitu, Bin. Berarti huruf J itu jadi huruf H. Jadi, kapan ye konser, Mang? Nah, ye konser tuh di bulan Hanuari. Tepatnya di Hakarta. Embau mulutnya, bau hekol. Cak mane kalu kita halan-halan dulu? Ayo, kita halan-halan. Kita halan-halan. Au, tapi ngau ulang tahun kan? Hah? Di bulan Huli. Huli? Ngau Huni.